Deni dvjvm vjvnglv́m gvray dvbù shv̀ngmòngkà nø Luka 10 tut 1 kèní 9 vdòng taq kèní íe. Yadv́ng pv̀n mèpvng vkàngpèí dvgá dø 70 gǿ rvcà ngò nø ang vdè dilv́m wa we mvrìng vrv̀m rvgaq vrv̀m svng ang vzv̀ng svng angmaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzá ròe. Angí angmaq svng yadø a lòe. Dvkø̄m ra we mvcí nø jøngjǿng luq we, dvkø̄mshú rì mv̀ng nø mvluq. Wervtnø angkàngpèí mvcí dvkø̄mlv́m vsvng la dvzá rò dø mvcí angkàngpè svng èrøtnøng èdiv́mnøng vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ng cèrì dvzá rò padø ngàí namaq svng dvzá rìe. Namaq nø gv̀msùng yǿngkoq gø, dvnggóng gø, chøpdø̀n gø mèlv́ngnøngni, tvrà rv̀mø dvgá gǿ svng gø pàmvrà mèwànøngni, namaq kàchø̀m svng góng nàduv́mnøng nìgø ègwvngv́mnøng chv̀ng yachø̀m taq mòngsv̀l lòng laq tuq daq wa nø dègøngànøng. Wechø̀m taq mòngsv̀l lòng lún vpǿ we vsvng vl ni nø namaqí shèmv́n nà bǿshà mòngsv̀l lòng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl ni nø namaq svng vwv́ng ràe. Wechø̀m taq èv̀lnøng nø angmaqí kapà èzínøng nìnø wepv̀n èv́m èaqnøng pàwálv́m wani bv̀nlì wà vsvng nø zìbè lún vpø̄e. Kuchø̀m wáchø̀m svng mènàzǿlshìnøngni, kàmvrìng taq ègwvngv́mnøng nìgø angmaqí nàtònøng nø kapà èzínøng nìgø wepà èv́mnøng. Weyv́ngø zàrì vl dv́ngte svng dèbànànøng nø gvray móngdàn nø namaq yv́ng tvpníshì ráì èv̀lnøng. Tá bǿshà we jø̀mcì taq mvdø̀ngshǿn mvyǿ we nø vkàngpè gvray ang coqcv́n wáshìlv́m nø kadø laqyà v́l ràe, kadø wáshì ràe, kapà wá ràe, kapà vyáshì ràe wa nø shvngøt dvtú we íe. Kàngpè Yesu nø ang coqcv́nrì svng ang dilv́m rvgaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzá rò we nø vdè nvng tiqdø v̀lrì svng, vdè nvng tiqdø dìrì svng shóngnøt gálshì nø vdè nvng tiqdø v̀lrì svng, vdèó tiqdø dìrì svng mvkok dvtí nøt gálsháshìlv́m dvpvt dvtú we íe. Wervtnø nøngmaq shvngbe dè dìlv́m tvrà wálv́m gvray bv̀nlì rì vtò tiplv́m rì shvngbe svng svdiq svkaq nø wá rà we svng dvtú we íe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.